Dröff ik jo to'n lütten Utfloog na Schwerin hen inladen? Denn laat uns mal kieken, wat dat dor allens gifft. Wi fangt bi'n Bahnhoff an. Den hebbt se in de Johren 1889 bet 1890 na de Plaans von Ernst Möller boot. Op den Vörplatz von Bahnhoff seht wi en Soot, de heet Rettung aus Seenot un is ut dat Johr 1910. He wiest Adonis, de en Deern redden deit, ümringt von Robben, de jemehr Muulwarken wiet oprieten doot. Nu sünd de beiden Figuren, de wi dor sehn doot, barfoot bet an Hals. Sü, un dat weer domals, as se dat Denkmal inwieht hebbt, för de Schweriner ja nu reinweg gor nix. In en Leserbreef in't Blatt stunn domals to lesen: Schäm dich, Schwerin! Nun ist die Keuschheit hin! O, lass mich weinen, Schwerin, du bist um deinen Ruf betrogen, oder es werden, Trost gibt's weiter keinen, dem Denkmal Badehosen angezogen. Wi dreiht den Soot nu mal den Rügg to un kiekt över den Pfaffendiek röver na de Ooltstadt von Schwerin un seht dor achtern ok al den Doom. De Doom, de is so smuck, dor kriegt ji noch mal en extra Film to. Laat uns nu mal na'n Marktplatz hen. Dor steiht ja ok de ole Gedenksüül för den Stadtgrünner Heinrich de Löw von den Bildhauer Peter Lenk. De 4,5 Meter hoge Süül wiest Szenen ut Heinrich sien Leven. Man se wiest ok Episoden ut de Herrschaft von den Welfenherzog, neem he partout keen Barmen harr. So köönt wi hier ok de so nöömte Poparaad sehn. Wat dat heet, hebbt de Bardowiker Börgerslüüd den Herzog, as he mal op de Dörreis weer, nich de kole Schuller, man den blanken Achtersteven wiest. Bi't Raadhuus gaht wi nu mal dör düssen Doorbogen dör un seht hier denn ok al den Stierbrunnen. De betreckt sik op dat ole Leed von Herrn Pastoren sien Kau. Dor süht een denn ok glieks poor Motiven ut dat Leed. Dat eenzig, wat nich so ganz passen mag, dat is, de Kau, dat is hier gor keen Kau, man en Stier. Heinrich de Löw, de hett jo bi de Grünnen von de Stadt Schwerin en grote Rull speelt. Un de Sporkass harr in ehr Rull as Huusbank von de Schweriner al 1921 veel Erfolg. De Künstler Walter Preik hett düsse beiden Geschichten mit den teemlich lässigen Löw, de sik över en Daler freit, hier opgrepen. Un blots poor Meter wieder, dor draapt wi op Oll Velten oder ok Vadder Velten. De ole Stratenfeger weer woll so wat as en Schweriner Original. Man nu mööt wi natürlich ok na't Schweriner Slott hen. De 24 Hektar grote Slottgoorn is een von de bedüdensten barocken Goornanlagen in Noorddüütschland. Mit den Krüüzkanal, de Alleen, de grote Grott, de Pavillons un de Waterspelen, dat Hippodrom un de barocken Skulpturen hett een hier veel to kieken un to geneten. Ji seht also, Schwerin, dat is al en Reis weert.